Cha robh às dèidh na h-obair a bha e a' dèanamh, cha dèanadh iad stuth Didòmhnaich ach na beathaichean a bhiadhadh. O, cha robh mòran a' tachairt Didòmhnaich. Cha robh. Cha robh. Bha creideas làidir aca, ged nach robh iad a' dol an eaglais. Bha. Daonnan. Agus 's e daoine onarach a bh' ann. Chan e dìreach na h-uncles ach thar an eilean air fad. Ach chan eil cuimhne agam cò an duine ach gu robh daonnan ag ràdh, a' tuiteam cruit làidir an-dè, mura buin e dhut, na tog e. Agus dh'fhaodadh tu rud sam bith fhàgail leis na balaich sin. Agus bhiodh e ann mar a thigeadh tu. Bhiodh. Bhiodh. An a dh'fhàgadh. Bhiodh mi air an daonnan ag ràdh sin, ag ràdh ri cuideachd, rud a thig leis a' ghaoith, falbh e leis a' bheinn. Mar a dh'fhaodadh. Aye. Mar a bha fear a' leigeil às a' bhòidhnear, uill, a' tighinn à mìr mè. A' tighinn à mìr mè, uill, a' tighinn. What comes with the wind goes with the tide. Aye. Bha daonnan ag ràdh sin. Agus tha mi, bidh mi ga ga, well, fhathast. Tha, bidh. Bha dà cheann agus bha mòran sin nach gu leige. Bha, seach ma bha mi gan faicinn seo, thuirt a' chaora, mar a bhean Diciadain, na loisg mo chnàmhan, never burn my bones, a' gabhail dubh dùinte. Tha e cho àlainn, bha mi a' dèanamh mòran sùil air an aon. Right, agus ma thig iad gu tuiteam, ma bhiodh an dinnear aca is chuireadh cuideigin cnàimh chop no sin sa ghealbh, bha e a' fàgail teas. Agus sin e le an daolag dhubh, cha robh mi a' seasamh air daolag dhubh agus a' marbhadh. Dh'fheumadh sibh a bhith locked down ort sin. Agus daonnan, oidhche mhòr a bhith ann, feumaidh tu gruag a dhèanamh, agus cha robh mi ag iarraidh gruag a losgadh, tha mi an dòchas, bhiodh e air falbh sìos. O, tha cuimhne agam air mòran gnothaichean a dh'fheumainn fhathast. Sin ceart. O, tha cuimhne agam gruag anns a' ghealbhan. Uill, nach cuala mi sin.